K'ab'a jax e Juana Sakij Tekun, niturer jax e Cantón de Chuabaj, kayen kochua ajk'ob' maxtak tame chan lain ujok'ar, ya taka. Nenin cheksu uyajk'unar ujeir chu' ixik, jax inte' imb'utz uyar. Acheksuna meyra k'ajsiaj, yi achekta meyra mab'anb'anir, e ixiktakob' machi ak'ubseyanob', yi machi unatob' imb'ijnu nen, tama uk'ampib' e jeir chu' ixik. Noon kochua ajtz'akoner, kach'ami inte' ojroner tama e saknusiaj. Ajtz'akoner tia' uch'ami e ojroner, ayan uyajkanuarob' tama e ajk'ob' maxtakob', tamar xe' upukiob' e saknusiaj ojroner taka chan winalob'. Ayan tama e jamir jo'lain, uchalain k'ar ajk'ob' maxtakob', yi chalain ujok'ar uch'amiob' e kanuar kochua ajb'ijresiajob' tama ujeir e chu' ixik, inkoj inkoj ajk'ob' maxtakob' ajk'una inte' jun. War ink'ampes meyra e jun, ya nen incheksu nib'a tik taka. Meyra pak'ab'ob' uyarienob', kamanik e tan yej chu', yi nen inware, nen machi, ayan nijun ira. Tamar xe' machi kanata e imb'utz k'ek'uarpa, xe' ayan tama kajeir chu'. B'an ub'an e k'ek'uarpa uchektes meyra imb'utzir, yi jax ub'ixirar yi uk'ek'uarir e maxtakob'. Tama e ustanyaj xe' inwira, xe' jeir chu' ixik, tamar ixto nen ixen inch'ami e ojroner, yi tara ch'ar niut'un. Uyarienob' ninoyob', xe' b'ik'it maxtak ajk'untz'a e kajwe' o ajk'untz'a e sa'. Tama e ojroner xe' uyajk'en e ajk'ob' maxtak, uyarien uyimb'utzir uyajk'unar ujeir chu' ixik. Jax utakre uch'e'r e ch'urkab', uyajk'u uk'ek'uar wakchetaka, yi takar ach'i' wakchetaka. K'ani inwajk'u uyokir e kanuar tunorob' e pak'ab'ob' tia' ak'otob' takarin, xe' imb'utz jax e jeir chu' ixik, machi ink'oiran tua' inwariob', jax xe' imb'utz tua' ach'iob' e b'ik'it maxtakob'.